तुकाराम चव्हाण, ये हमारे शेवंता याडीरो निधन वेताने आज वेगे 12 दन। वाह, वाह। 13वा निर्मय तेरवीरो कार्यक्रम। बेस कमी कर, ट्रिपल। चेरे ऊपर आता जमे हुए सही सगासेन गणगोत नगरवासी, नायक, कारभारी, सरपंच, पुढारी, अधिकारी, पदाधिकारी। वाह। वो से हमारे गामे गामेती आये भजन मंडळी। सेन सुद्धा मारी विनंती करतानी कार्यक्रमेन सुरुवात करू छू। दादा, एकदाच काय करायचं ते एकदाच करून टाका. हा ना। प्यारे भाइयों, आबारे लोग हमारे मामा हरिभक्त परायण गणेश महाराज सुंदर असे विचारेती तमेन बोध करतानी दिने जेर बद्दल धन्यवाद। वसेज हमारे हरिभक्त परायण शेषराव महाराज उंदरो सुद्धा सुंदर असे विचारेती कार्यक्रम रावो छ। कारण प्यारे भाइयों, एके जागेर पर संत महात्मा के, कबीरदास महाराज के दोहार माई को, मरने से क्या डरना यारो, मरना तो खुशहाली। वाह, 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 वाह। मरणू खुशी छ क। हेलो। हा नी। तुका, कबीरदास महाराज को। हेलो। का खुशी छ? हा। मोहती सत्याचं मत चुकेवाळ छेनी। साधु संत, जपी तपी, योगी, राजा महाराजान छोडी कोनी, तमेन हमेन छोडेवाळ छेनी रे। छेनी। वाह, वाह। कारण हमारे चव्हाण परिवारे माईती जेन याडी कच याडी। आणि याडीरी दर्जा काई छ। करण भजनेर माध्यमेती केर कोशिश करू छू। वाह, वाह। याडी काई चीज छ। हा, हा। बरोबर? हा। कारण एक कुटुंब परिवारेन पालन पोषण करेवाळ, 21 पिल्लारेन पकोडा माई गोकेवाळ, को को दाणा खरायेवाळ याडी या छोडन चली गी। वाह, वाह, वाह। बरोबर? हा नी। करण ये दुखी परिवारेन भगवंतेन प्रार्थना करा। हा। ये दुखी परिवारेन सुखेर शक्ती द। हा, हा। आणि पुन्हा रूपे हमारे याडीरो गुण एरी केरी तरी आवया गोवया नात्या पोत्यार माई आये द। वाह, वाह। ही चरणी प्रार्थना करतानी भजनेन सुरुवात करा, सुरुवात। करे। सुरुवात, सुरुवात। करे। हाती धरतीची गती, ज्ञानेश्वर चालविले निर्जीव भिंती. वाह, वाह, वाह। अर्जुनाच्या रथावर श्री कृष्ण होऊन गेले मावती. प्रथम पूजा गणपती, धन्य ते भारतीय संस्कृती. सर्वांचा देह हा ईश्वराच्या हाती, म्हणून जुळती नाती गोती, जीवन होते साहोती. तमार हमार 3.5 हातेर गाडी चलाओ, तमार हमार माई एक ड्राइवर छ। हा नी। करण ई गाडी चालरी छ। वाह, वाह, वाह। अरे, वो जो ड्राइवर हमारे याडी माईती निकळ गो। हा नी। करण ई गाडी भंगारे म चली गी। वाह। तो हमारे माई बेटो छी। हा। आणि हमेन बोलारो छी। वाह, वाह। पण कत बेटो छी हमेन मालम छेनी। हा। बरोबर? हा। कत बेटो छी? मालम छेनी। ई हमेन मालम छेनी। हा नी। ई जर हमेन मालम वेगो। हा। हा। लोक कान पकडन लायेवाळ रहो ना। हा नी। चल बेटा मार घर। हा। चल बेटा मार घर क्या हाल? हा। हा, पण ऊ वेगळो छ। हा। ऊ वेगळो। वेगळो छोर किला करे नी। हा। करण भजनेन सुरुवात करू, सुरुवात। करे। बोलो नामो जो माता पिता ना करो तू भजेरा। बोलो नामो जो यारा पिता ना करो तू भजेरा। तमेन हमेन खर भक्ती कते दिकळे। हा। तमेन हमेन ज्ञान कते दिको। वा। तमेन हमेन भगवंत कते दिको। हाव नी। करण भजनेर माध्यमेती देका। हाव नी। बरोबर? हा। मन एक वात कमाल लागच साहेब। काय रे? दोन्ही सेम करा दोन्ही. हा। म्हणजे हम जो भजनिया छा भजनिया। हा। हमेन कळो कोनी, हम काई बोलरे छा। हाव नी। हमेन कळो कोनी। कोनी, कोनी। हम काई बोलरे छा। वा, वा, वा। बरोबर? हाव। अन हम समाजेन काई ज्ञान देरे छा। हाव नी। समाज हमारे कनती काई लेरो छ। हा। हम समाजेन काई देणो। वा। ई शिके चाय। हाव नी। भजन बोलेर शिक गे। वा। पण समाजेन बोध करेर हम शिके कोनी। हा, हा। का शिके कोनी ते वात के दूँ म। हाव नी। बरोबर? हा। गणपती कनती हमेन ज्ञान मळो कच? मळो। हनू कच, हा। हा, हा। गणपती कनती? ज्ञान मळो। ज्ञान मळो। हा। ऊ तो गणपती छेनी न्याबर। हा, हा। आ तो छेज नी नी। वेरा नाके रे। आ लोक खूंद खांद करन घाले माई वोन। हाव नी। मग ऊज केरो तो हमेन ऊज वात करे कोणती। हा, हा। बरोबर? वा। का? अरे एवढी साधू संत, ऋषी मुनी, जपी तपी, योगी सेज के। हा। सेज के। हाव नी। पण हमेन मोच। हा। हनू के, पण मोच काई जको मालम छेनी। छेनी, छेनी। बरोबर? वा। कारण मग सारी रात्री मग हमेन ज्ञान कतेती मळोच। हाव नी। हमेन केन धोकेर छ। हा। हमेन केर पूजा करेर छ। वा, वा, वा। ही यात्रा भजनेर माध्यमेती सामळ लेला। लेला। बरोबर? हा नी। हा। आणि काय हम पालदेन कुणसी दकान फरते। हा, जमा कोनी, जमा। कुर्सी कायम, राजा मरगो कोनी, वो राजा भजन गारे, हा। अवलाद छेनी। हा, हा। वो राजा अवलाद छेनी, फवलाद छेनी, घर छेनी, दार छेनी, कना मरगो, कना खपगो। हावनी। हावनी। अन ई डोकरी मरगी भरा। हा, येर कमाल करो। ये 7,000-8,000 देन बलायेते हमेन। हावनी। ये जय सुद्धा घाला नी हम। हा। हा, हमेन ऊंच करो कोनी तो? हावनी। विनोदेर वात ना बा। हावनी। अन मन विनोद करेर गरज बी छेनी। छेनी, कांई। पण समाजेन आज गरज कांई छ। हावनी। वो भजन करूछू म। हा। हा, वो मरगे फरगे, वो उंदरज खाई नी तो कोनी तो, वो कते यत्न करेन गे। हा, हा। म केतो उंदर खाई नी तो कोनी। हावनी। हा, मन मालम छ। हावनी, वेतो तू। करन भजन कूछू म। हा। कांई? बोलो नामो जो यारी, बोलो नामो जो माता पिता, करो जो भजन। ओ बोलो। मन जाना काई खाओ गोरी। हमारी यारी वो सारी रे माया करो जो अरे नामो जो माता पिता करो जो। हमेन ज्ञान कतेती मळो केदूछू म। हा। मथो दे दो जनाया दानानी। वा, वा, वा। अरे मन जरा कांई आयो कोनी। हा, हा। पण कळान देवाळ फक्त याडी छ। अच्छा, अच्छा। तमार कनती ज्ञान मळो। हा रे। तमार कनती भगवंत कळो। हा। तमार कनती प्रपंचेर वात कळी। वा। तमार कनती हमेन खरी वात कळी। कळी, कळी। बाकी केरीज कनती कळी कोनी। हा, हा। केरीज कनती कळी कोनी, म तमेन केदूछू। हावनी। हा, हा। हा। केदा साहब हम। हावनी। अर गरू कनती ज्ञान मळच? कांई मळो गरू कनती ज्ञान? कांई कोनी मळो। ओन कांई मालम हमार याडी बाप कांई सजगो? हा, हा। हमारे खेतेर भाटा ओन कांई मालम? छेनी, छेनी रे। कांई मालम छ ओन? हा, हा। हमारे बाल बच्चा कतरा ओन कांई मालम? छेनी। छेनी। वा, वा। ज्ञान कतेती मळो वा केदूछू म। हा रे। ध्यानेम रखाला। हा रे। तमारे हमारे हितेरी वात छ। हा। हा। वा। बोल, मतो दे दो जनाया दानानी। वा, वा, वा। मन जादा कांई कळो कोनी। हा, हा। अरे हमेन कांई मालम कोनी रे। हा। पण मालम देवाळ फक्त याडी छ। अच्छा, अच्छा। खरो देवाळ याडी छ। तमार कनती ज्ञान कळो छ। हावनी। इदे ज्ञान देवाळ याडी छ। हा, चलेगी, चलेगी। याडी? चलेगी। चलेगी। हावनी। कारण याडी कांई चीज छ। पण तमार कनती हमेन कांई मळो। हावनी। तम कांई शिक्षण दिने, कांई शिक्षण दिने। तमारो बाबा कहो सोनी मना। बोल, बोल। मारी यारी दाई रे दादा। जना बाबा बिसाए हमें लगे रोजो रोजो। येन संत के, माय बाप हे ते केवळ काशी, न जावे तीर्थासी। तीर्थासी। वा, वा। पछी याडी बाप केवळ काशी कूं केई छ। हावनी। हम याडी बापेन भगवंत कूं कांई माना। हा। ये हमेन सामळ लेरे छ। वा। बरोबर? हावनी। युगान युग चलेगे हमार। हा। युगान युग चलेगे हमार। चलेगे। ओ राजार कानी रे माई। हावनी। हा, ती हम छोडे कोनी। हा, हा। पेना मोर जारी वेती भ्या, मोर जारी वेती नी? वेती, वेती। मोर जार। हा। मोर जार वचकळी। वचकळी। मोर जार वचकळी। हा। जना हाबरेट दिटी, दिटी, दिटी। दिटी। घण लांब रिचक लागोई। हा। मोर जारी खुटा जो कणा की हाबरेट। हावनी। बिबडूच करना की। हाव नी। हाबरेट चाली काही दिन। चाली, चाली। वचकळी हाबरेट। हाव नी। हा, जन बरसातीन खोदना किन, खोदना फेकना किन, उंदाळी आवगी। वा। काई? हाव नी। छेनी? हा, हा। जे युगेम जो चालो छ, वो हमेन केर छ। हा। हा, कर मार भजन केरो छ, हमेन खर भक्ति तमार कंती कळ, कळ। खरो ज्ञान तमार कंती कळो। वा। काई को मा? हा। मारो बाबा मालम छेनी मना। वा, वा, वा। कोनी दीटो माया की दी जाना। हा, हा। हमेन हमार बाप मालम छेनी। छेनी, छेनी। हमेन? बाप मालम छेनी। हमार बाप मालम छेनी। वा, वा, वा। हम विश्वासी बाप केरे छा। हाव नी। पण विश्वास के पर किदे? याडी पर। फक्त तमा पर विश्वास किदे। हाव नी। कर मार भजन केरो छ, खरो ज्ञान तमार कंती मळो। मळो, मळो। बरोबर? हाव नी। कारण म्हणजे हमेन काई करो। काय? हम बापेन किती कोनी दीटे। हाव नी। फक्त तम की। हाव। बेटा, ई तारो बाप छ, तार काका छ, तार दादा छ, तार नाना छ, तार फूफा छ। हाव नी। क जना हमेन कळो। कळो। हा। फक्त तमार कंती कळे वाळो छ। हाव नी। अन तमच छो लक्ष्मी। हाव नी। हा, तमेन सेज वाते कळच। कळच, कळच। पण कळच केना? हाव नी। ज्यादा तमाकू खाये वाळेन, ज्यादा तमाकू खाये वाळेन कळच। कळच। म्हणजे चुनो कतरा फेरणू, हा। तमाकू कतरी लेणू। लेणू। हा, उंदून कळच। हा, कर हमेन कळान लेन कोशिश करा। बरोबर? हा। हा, पेलो नामो जो यारी बाबो। ओ मारी यारी, मारो बाप खांडे बाबा। बोल, बोल। मना आंगळी चला, चला। चला, चला, दिसाओ, हाँ, बेना करू तू बसोरा। बोलो नामो। ई बाप खांदे बसायो। ई बाप बाल बच्चान खांदे बसायो, खांदे पर। वाह। अन बापेरो सपनो असो रच की मारे पक्षे मारो बेटा 1.25 हात अंग उच्च दिशाई चाहे, दी कदम अंग चाली चाहे, मारे पक्षे मारो छोरा 2 एकर जमी लाई चाहे, दी आशे घर भंदाई चाहे, मारे पक्षे मार बेटा दी चार शीशी दारू ज्यादा पीई चाहे। वाह, वाह। ई सपनो सोचावो बाप। बाप। बरोबर? हाव ने। अन छपक्या पर करे परेवा ई याडी। याडी। ई याडी। हाव ने। हा, ई याडी सपनो असो रच का, महाराज वातेम रे। हा। हा, काई काई लोक वातेम रच, असे रेहीनी। रेहीनी। पण वातेम काई रे छ। हाव ने। हा, अतरा भजा मेती सांभळन लेला। हाव ने। ओहो। हाव ने। हा, बाकी भोकनी माते सांभळी ती काही फायदो परो कोनी। कोनी रे? हा, परो कोनी, मन भक्कम सांभळली तो मग। हाव ने। हा, भली विनोद वाचे जाती हानु काही छेनी। हा। हा, का हा? हा। मन एकच वात कळच। हा। काय? काय? राजा महाराजार कानी हमार समाज मातेम कतराक दन भरे वाळ छा। हाव ने। कतराक दन भरे वाळ छा, साहेब। हाव ने। रामायण वाचो, राम बनो कोनी, रामायण सांभळी को मारी याडी सीता बनी कोनी। वा, वा। महाभारत वाचो, धर्मराज बने कोनी, अर्जुन बने कोनी, कृष्ण बने कोनी, भीम बने कोनी। वा। हैं? अरे तो बापू। तोन कोनी बापू। बने कोनी। हा, हा। हा, तरी हम ओज वातेन जा रे छा, कतराक दन गाये वाळ छा। हाव ने। कारण मारो भजन असो छ। हा। पंचरंगी कार्यक्रम है। हाव ने। हा, मामा विनोद मत वाटेत। वाटेन ला। हा, म हानु केरो भा, मारो जमाई। हैं? देखिए क्या? याची वायर लांब आहे का थोडं याला? हा। कोई रे नहीं मामा। हा? हानु कोनी केरे? तापडे फापडे कोनी वात केरो, म्हणजे मार वात विनोद मत वाचेत भा केरो छु। तम सामळ करो फक्त। हा, तम मत बोलो। तमेन मालम छेनी झुबडा छापेरो। हाव नी। बाप रे, ई माई। तम सामळ करो। हा, झुबडा छापेन पेना कोई कोई लखन बलावते ते। हालो। और का सेन छापतू है नी। हा। हा, से पान बाते भरून, बकरी भरून पान झालं आवाज। हा, पण मंगरो काढे वाळेन काय ते काही छापू, कर मार भजन कोया। हा। ओ हरि हरि करो बाबा बाई, बोलो। ओ जना मार सोरी हलाई। ओ, ओ, हलाई, हाँ, मेरा करो जो भजन। बोलो नाम जो बाधा विधान करो जो भजन। कर हमारे भजन बदल, सुदाम गोरा। काय सबळाई? तुम्ही हात लावू नका दादा. हो, असं राहू द्या, फक्त हात लावू नका. हात लावू. सुदाम गोगरा आडे इंदुर सामती 21 रुपया, साहेबराव उत्तम राठोड इंदुर सामती 51 रुपया, पंडित कनीराम राठोड, चिखाळा तांडा। वा, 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 कद बेटे चल बापू, भारी काम छ मारो। जर्सी भ्यासी छ मामा चिखाळा। बापू, दूध छ मत। फुकून दे, हे बी फुकून दे। 25 लिटर, 30 लिटर दूध दच, चिखाळा गाम। करन पंडित कनीराम राठोड, रेवा चिखाळा तांडा, सामती 51 रुपया, शंकर नीला राठोड, इंदुरे सामती 51 रुपया, ओसोज मधुकर सीताराम चव्हाण, राहणार सीताराम नाईक तांडा, इंदुरे सामती 51 रुपया, अरविंद गोपाळ जाधव, रेवा सीताराम तांडा, इंदुरे सामती 51 रुपया, ओसोज विनोद गोटू चव्हाण कोनी? हेलो। हा, विनोद गोटू चव्हाण सरपंच, हमार सरपंच साहेब सामती सुद्धा 51 रुपया भेट आयो, भेटीबद्दल धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। वाह। कारण गाणेर रूपेम जलम देवाळ याडीर आपण वर्णन कीदो। हा, बा। एक एक शब्देम सेवादास माले वर्णन करा। हा। आणि भजने सामू जावा। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। हा, विष्णु रमेश चव्हाण, ये हमारे प्रेमी सामती 21 रुपया भेट, भेटीबद्दल धन्यवाद। और साथ को साथ, रूपसिंग भानु आडे, कांडली, हा, कांडली, शिक्षक, ये हमारे साहेब सामती सुद्धा हमारे भजनेबद्दल 51 रुपया भेट, भेटीबद्दल धन्यवाद। करन शिक्षक कना वात हंदा कि हमेन ज्ञान कतेती मळो छ, ई केवा छू। हा, कर। ना, हमेन उंदुर कती ज्ञान-फ्यान मळो कोनी। हा। उंदेन मालम छ। वाह। वो कसेन वानार छ कोण। हा, वो तो शरीर छेनी। हा, वो तो शरीर छेनी तो उंदुर भजन बोलेवाळ शरीर छ काई? हा, जोरासे आलो। सेवाभाया को, म सात पिढी माई आवा छू। वा वा। कतरी पिढी रे? सात। सात पिढी माई। हा। सेवादास महाराजेर सात पिढी कुणसी? कुणसी? पहिलो बाबा काळू नाईक, दुसरो बाबा हिरा नाईक, तिसरो बाबा रामजी नाईक, चौथो बाबा भीमा नाईक, पाचवो बाबा सेवाबा, सहावो बाबा परशुराम, सातवो बाबा रामराया। हा। सातवी पिढी माई आतानी चलेगो। देव बाबा चलेगो। वा वा। तमेन हमेन, हा, घर घर फरतानी दर्शन देगो। देनो। जे सेवाभायार अवतार रामराव महाराज वळख लिदे, हा, वोन कळगो। हाव नी। बरोबर? हाव नी। अन जो वळखो कोनी? हा, ऊ जागे पर रेगो। वोन कळो कोनी। वा वा। कारण कळान लेसारू भजन छ, कळान लेसारू। भजन। तमेन काई वेगो छ? माइक माइक छेनी। नाचेवाळ बाईन, वो कोसान डफडा वाजे, वो कोसान डफडा। नाचेवाळ हात बाटी कररी तो हात हलावच। माइक सेम करना दादा दोन। हाल हालू टांग हलावच, जेन नाचतू आवच वोन। अन जेन काई नाचतू आयेनी, या काई ढालिया डफडा मारच, काई मारो जीव चलो चलो जारो छ, पण काई करू, आंगणो ओळो छ। हा। आंगणो ओळो रे काई? रेनी, रेनी। ये आंगणेम खोड काढच। हा, काई? हा, माइक खारेज कसे। हा। फेक दू माइक, म सारी रात बोलू छू ना। हम भी मेल जा। हा, बरं, मन कुर्सी दे तो चाल जावच। हा, चालेल। कर। हा। सेवादास महाराजेर अवतार योगी रामराव महाराज वळख लिदे। हाव नी। अन तमेन हमेन वळकन लेर गरज। छ। छ। वा, वा। आज हमेन गरज काई छ? हाव नी। हमेन गरज काई छ? पुरुष वातेर गरज छ। हाव नी। आणि ये वाते हमेन समजान केर छ। हाव ने। कारण गाणेर रूपे सेवादास महाराजांनी, योगी रामराव महाराज वर्णन केलं। आंगेर भजन सुरुवात करा। कारण सुरेखा संजय चव्हाण, हा, इंदुर सामती 21 रुपया, संगीता, चार तू बोल। जगदीश राठोड, इंदुर सामती 21 रुपया, अर्चना राजेश चव्हाण, इंदुर सामती 21 रुपया। वो काई थी? म्हटलं, सोडलं, केवढी आता? कोणी काई पूछू? ही काई छ आसो? ये हा। झेरॉक्स, झेरॉक्स निकळो गौरव। हा, झेरॉक्स निकळो गौरव। म केरो, पुटिया पर भी लख मेले काई मको। हा, करन। हा। भजन सुरुवात करा। हा भियारे। हम फुकट गमाना। हा। जमानो बने रे बिकट आरो छ। आरो छ। काळ पुटे लागो छ, काळ दाबी आरो छ, काळ खायवाळ छ, काळेर जबडे माई फसरे छा। हाव ने। तरी हमेन नींद आरी छ। वा, वा। कना काळ सतत माते करे छेनी। हा, हा। अरे हमारे याडीन काळ खागो, हा। वो भी कतरा लोकून काळ खायो छ। अंदाज। तो तमेन हमेन केर काई करेर छ, कुटुंब। हाव ने। बिगारे जमानो आरो सभी खेता। अभी अरे मत गमाओ फुगत। अक्का रे में अभी आलो कहे था। दादा रे सलाद चलो गवात। बाजेम सवारेनी बाजेम। हा। कतराई चिकनो चोपडो रेद। हा, हा। वाह। बाजेम सवारेनी। हा, हा। कतराई झकाझक रेद। रेद। लोक हेट मेल दच मामा। मेलच। कतरा दन मर्यादो करच। हा। म्हणजे एक आदत छ मामा, काई मत समज। का मुन्या एक मनक्यान हुंकारा वर, मग साकी केवाळ मनक्यान हूँ, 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 हूँ करेवाळ एक चावच। हाव रे। हा, मनुष्य नवारे लोक साहेब केन कुम। हाव रे। हा, म्हणजे का? हाव नी। लोक मर्यादो कना करच? हाव नी। बाजे पर सवारेनी। हा, हा। हेट मेलच। वा, वा। लारे तर लोक वाट झालच। झालच। बरोबर? हाव नी। पण हम बाजे परती हेट पडानी। हा। जेर आंग तमेन हमेन करेर छ। अतरा भजने माईती सामळ लेला। हाव नी। हा, तमारे हमारे हितेरी वाते, तमारे हमारे कोसावर भाजन ले जारे वाते करा। वा। तमेन हमेन कामे पडिये। हा। वो वाते सामळा। हाव नी। करन, हा भियारे जमानो। करन हमारे भजनेबद्दल विलास शेरसिंग चव्हाण, रामू नाईक तांडा, इंदुर सामती 51 रुपया, अविनाश सावजी राठोड, सीताराम नाईक तांडा, इंदुर सामती सुद्धा 51 रुपया। और साथ को साथ रामजी गंगाराम चव्हाण, उंदुरे सामती 21 रुपया, दशरथ शामा चव्हाण, रेवा सीताराम नाईक तांडा, उंदुरे सामती 21 रुपया, 51 रुपया, 21 रुपया भेटेम, भेटीबद्दल धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात करें, प्यारे भाई, आबे लगू म बोलो। तरी करतानी बोले बोलेम एकांदी वात अगाऊ निकळ गी विये। आछो विचार विये तो सेवादास प्रसाद केतानी ले लो। हा, एकांदी वात मारे कनती गैर निकळ गी विये, हा। ई मारो गुन्हो समज लो। वाह। अतरा करतानी मारे मतानी मारे कार्यक्रमेन अत विराम दू छू। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल।